Toi ibár hotá loi buzá zadde mani ibáttu añára Ruáingaré Arkanor mazé berakíbolla mon nái. Assalamu alaikum, ken asó bái? Ene kol alhamdulillah, mui bála asóm. Bái, añáre ekkán sóbi dekó diya, ei Mogór mala hoibá fool mikká ói giyé bála, kissú Mog de asé fool mikká ói giyé, TikTok ot ai guzorer, Facebook ot ai guzorer, YouTube ot zai guzorer, mani keén goríbou de iskul no fán ói giyé goi. Toi ei Mogór mala hoibá de asé ki hoiyé de onoráre ekká gorí mui fúnai dom. Mogór mala hoór hotágin fúinno tákile tuáñttu hámaká guccú uçít fare, ar ei video hámaká share diba. Mui de asé boóut asé ibáre juab diyum de video táibo, tuñí de asé pecot zaiyóre híno share di faribá, ziín niki Mog hotar mazé banaiyum. Ibá de asé specially de asé Ruáinga hotat banamodde, kissú báiyain de asé request goijjé hétolla. Toi sai añára ibá de asé ki hoódde. နင်တို့ကုလားတိ အလိုမရှိ။ နင်တို့ကုလားတိကို ငါတို့ဖက်က ပါပါ ပါပါလို့ တောင်းဆိုနေစာ မဟုတ်၊ မတောင်းဆို။ နင်တို့ ပါချင်ပါ မပါချင်နေလီ၊ အေအေဖက်ကလည်း ပါချင်ပါ မပါချင်နေလီ။ နင်တို့ အလိုမရှိ အလိုမရှိလေ ကြေညာနေစရာ မလို။ နင်တို့နေရာမှာ ငါတို့ ရခိုင်တပ်တော် အေအေ နေစာ မဟုတ်။ ကိုယ့်ပြည်မှာ ကိုယ်နေစာ၊ ကိုယ့်ရခိုင်မှာ ကိုယ်နေစာ။ နင်တို့တိ မနေချင် ထွက်လားလီ။ ဘူးသီးတောင်မှာရှိ ကုလားတိ မနေချင်လည်း ထွက်လားလီ။ စစ်တွေမှာရှိ ကုလားတိ မနေချင်လည်း ထွက်လားလီ။ လာလာပြီး ဆန္ဒပြနေစရာ မလို၊ ငါတို့ ရခိုင်တပ်တော် အေအေကို လာလို့ အလိုမရှိ အလိုမရှိ ဆန္ဒပြနေစရာ မလို။ ငါတို့ ရခိုင်တပ်တော် အေအေ ဆိုစာလေ၊ ရခိုင်လူမျိုးသားတိုင်းမှာလေ ဆိုင်းဘုတ်ထိုးထားပြီးသား။ နှလုံးသားမှာ ဆိုင်း Toi ibár hotá loi buzá zadde mani ibáttu añára Ruáingaré Arkanor mazé berakíbolla mon nái. Ebbe rakíbolla mon nái, mani tuáñra decóttu zogói, tuáñra kalla eçe e decót táki ere añárar endilla gunari goror, eyan kalla goror? Añára hítarar ki gunari gorídde eçe, añára hítarar honó gunari gorír? Sóna onorá uggúa sinta gorí sóna, eçe gottú Mog bagi, eçe gottú asé militari, lasé mada asé, duk fadda hon tará añárar koumma. Híbe ki buzá hoó zani mone hoó bidecé ma táke, mani galottú zendilla aiyé héndilla. Toi mui de asé ibáre Mog hotar mazé hoggúa video ma juab diyan de asé. Zudi háli time tákile asé pecot zaiyóre video gin saile bad mui de asé ibá ziín hoiyé de asé beggúlun explain no gorómor. Ibár main hotá óilde mani tuáñra decóttu zogói, añárattu dec arekkán asé, añára hontú sur gorí aiccí de niki? Añára hontú sur gorí aiccí de niki ibár hotá mozin? Toi báiyain video hámaká share diban. Ar hás gorí de asé Ruáinga hotar mazé ekká video hom bana zade, onorá de asé ziín niki Ruáinga hotar mazé video banai hín de asé share no don. Ar de asé Ruáinga hotar mazé ziín niki video banai hín share don, añárattu yián de asé daitto kiyólla. Ar zudi ziín niki añára Mog hotar mazé video banai hín de asé ítara gaa zaiyóre kissú de asé fore goi. Ar kissú zudi Ruáinga hotar mazé banaile ítara de asé no buzé de, mani kissú maincé buzile de asé ki gore. Ehón Mog hotar mazé de asé juab dile motor ítara tará de añáráre attack gorér. Hítara asé hénnan buzé mani añárar ulda de asé hás gorér yián de asé. Hítara buzé tela asé Mog hotar mazé idún raf goríyar mani idún gorom goríyar de asé video banaite mon no hoó. Toi ziín niki Ruáinga hotar mazé video banar báiyain hín ekká gorí share diyo, hítara asé buzít fare mani ítara añárar video in loiyóre ki gorér. Héndilla hoibá de asé ítara video no banait fare. Toi onorá de asé Ruáinga hotar gin share no de tela de asé Ruáinga hotar mazé bec video de asé bana no zade. Toi tobe de asé cúkuriya onorá video són. Toi hámaká share diban ar ei Mogór mala hoibá TikTok ot zaiyóre zudi onorá faro, okkuar ki gorí dogói TikTok ot faille. En onorá zudi endilla Mogór video, oinno oinno video zudi fodde tákile añára Ruáingar video, onorá de asé more share gorí faribá WhatsApp ot mazé. Ar molloi zudi hotá hotá bana fodde tákile mottú asé Facebook ot mazé WhatsApp nombor asé, onorá de asé WhatsApp ot de asé molloi contact gorí faribá. Toi báiyain video eddúr, hámaká share diba. Ar molla ekká gorí dua goijjó, mui de asé hámica onorálla dua gorí dom. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.